Saat beta biking tulisan ini, ada anak kacil yang datang dari kampong, saki stenga mati, dan dia perlu katong. Ada yang su mati sebelum katong bisa bantu. Cuma bisa lia dia tutup mata, keluarga manangis, gepe aer mata deng baju. Ada orang yang mati di jalang, di tiang listrik, di laut, di utang, dan dong dilupakan bagitu saja. Ada orang yang mati untuk bela kebenaran, bela masyarakat adat, dilupakan bagitu saja, ilang. Ada basudara di gunung yang maso penjara, tagal bela dong pung petuanan, jaga dong pung warisan. Dong ada berjuang, sengsara, butuh pertolongan. Dong dapa fitnah, jadi korban, jadi tersangka, jadi kambing itam, mera, kuning, suka-suka dong yang kuasa. Ada katong pung basudara 2000 orang yang su kana HIV AIDS, yang butuh dukungan bukan hinaan, butuh bantuan, penerimaan, bukan penolakan. Mari baku bantu, rangkul, jang pukul deng isu. Lalu, katong baku kas inga, supaya jang ada lai yang jatuh. Sayang raga, jaga rasa, jang mau dapa rayu, dapa tipu. Ada katong pung basudara yang rumah dapa gusur, kala deng uang, manangis siang malam seng ada rumah. Ada yang seng bisa makang, ada yang tidor di jalang, ada sekian banya persoalan di kiri kanang, mar kaya samua ada bae-bae saja. Ada ana-ana SD tiru kaka-kaka goyang panta sere tana, tagal nonton Ambon video, Ambon babadontot, dan dong pung orang tatua tatawa buka gigi lia dong slaber di sabua pesta, bangga, topu tangan, lalu rekam dan sebarkan. Ada remaja SMP, SMA, ana-ana kuliah dapa jual di BTSP, dapa boking tagal dapa ancam, dan dong hidop ancor. Akun-akun perusak masih tetap jaya, walau dapa tangkap, dong bebas karna banya pelanggan. Kaka-kaka yang basar-basar goyang vulgar di muka tembok, sementara orang laeng ada bangun tembok, dan saat orang laeng ada stenga mati kas ancor tembok yang jadi sekat. Kaka-kaka ada eksen mampus tomoro, mar mama papa kaning su takoro, tagal manuntut sagala hal demi foto. Orang laeng ada stenga mati biking kegiatan edukasi, yang laeng biking karya masturbasi, yang laeng ada berjuang lahirkan inovasi yang kreatif, yang laeng biking karya liar, karya-karya yang merangsang seksual, memberi kontribusi par kas ancor spiritual, dan samua kaya bae-bae saja, seolah-olah seng ada apa-apa.